بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Мугьаррам варз алукьнава чаз. Ва ам гьарам тир кьуд вацракай са варз я, Аллагь Таалади гьа вацра ийизвай сувабар артухарна ва берекатлу ийида лагьанва, яни тӀимил амал авурла пара сувабар гуда лагьана гьадисар, аятар ава. Ва гьакӀни гунагьарни артухар жезва, Аллагьди вичи хуьрай. Гьа и Мугьаррам вацра ва а гьарамарнавай амай пуд вацрани, яни Зулкъаъда, Зулгьижжани, Ражаб варз ва и исятда алукьнавай Мугьаррам варз. Лугьузва хьи Аллагь Таалади: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. И варцара, лугьузва, чуьне чвез зулум ийимир, яни гунагьар ийимир лагьай чӀал я. Гьелбетда, амай варцарани ихтияр авач, гьарам я, амма и варцара, и жи гъилевай Мугьаррам варзни галаз, и варцара, яни гунагьар мадни артух пара жезва лагьай чӀал я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Имам Муслима риваятнава. Виридалайни афзал сив кьадай варз Рамазан вацралай кьулухъ Аллагьдин варз тир Мугьаррам варз я. Ва и вацра виридалайни хъсан берекатлу югъ ава сив кьадай, ва ам яни Ашурадин югъ я, яни цӀуд лагьай Мугьаррамдин югъ я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кьадай тир ва яхъ лагьанва. Гьатта исламдилай вилик Мекке агьлидини кьадай тир. Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم Меккеда авайла кьазвай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мединадиз хтайла, аквазва хьи, ягьудрини кьазва, хабар кьурла, вучиз кьазва лагьайла, абуру лагьана хьи, Муса عليه السلام ва адан халкь Аллагь Таалади Фиръавнан зулумдикай къутармишнавай югъ я, ва Фиръавнни ва адан халкь Аллагь Таалади батмишарна кьенвай югъ я лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, чун квелай гьадаз мукьвал я лагьана сив кьуна ва сив яхъ лагьана Медина агьлидиз. Ва гьакӀни риваятра атанва Муса пайгъамбардини кьадай тир гьа югъ, Аллагьдиз шукур яз. Ва риваятра атанва Нугь عليه السلامан дагъ, дуьньядал яд акъатур вахтунда Жуди лугьудай чкадал чилик алукьайла шукур яз сив кьадай тир. Ва имам Бухариди риваятнавай гьадисда лугьузва Ибн Аббаса رضي الله عنه, гьадалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьарис яз гуьзлемишдай тир лугьузва гьа и югъ, Ашурадин югъ, сив кьун патал. Ва адан фазилетдикай, савабдикай раханаз хьуй, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Аллагь Таалади за умуд ийизва хьи, Ашурадин юкъуз кьазвай сив себеб хьана Аллагь Таалади са йисан гунагьар гъил къачун. Яни гьадисдай аквазва хьи, Аллагь Таалади куьлуь-куьлуь гъвечӀи гунагьар, са йисан гунагьар михьзава гьа и са къан кьур сив себеб хьана. Имам Муслима риваятнава. Ва сунна я кӀуьд лагьай ва цӀуд лагьай кьуртӀа, яни кьве югъ кьуртӀа. Эгер гьакӀ тахьайтӀа, цӀуд лагьай, цӀусад кьун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз акуна хьи, ягьудрини ва гьатта хашпарарини кьазваз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьабуруз акси хьун патал, яни мусурманар гьамиша чувудриз ва хашпарариз акси хьана кӀанзава гьар са амалдал. Акси хьун патал Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: فإذا كان العام المقبل إن شاء, эгер лагьана, إن شاء الله, къведай йис жедалди зун амукьназ хьуй, за, إن شاء الله, кӀуьдни кьада, гьелбетда, ада цӀуд лагьайди кьазвай тир. Имам Муслиман гьадис я. Са шакни авач, яни гьадисри къалурзавай гунагьар михьзава лагьайла, куьлуь гунагьар, гъвечӀи гунагьрикай ихтилат физва, чӀехи гунагьриз гьелбетда тавба кӀанзава. Ахпа садни, чан стхаяр, и Ашурадин югъ ва яки Тасуъадин югъ, яни кӀуьд лагьай, цӀуд лагьай Мугьаррам вацран, са сив кьундилай артух мад са шейни авуна кӀанзавач. Чувудри гьа югъ сувар хьиз кьунвай тир, гьатта Хайбарда авай чувудри сувар хьиз кьунвай тир, цӀийи пекер алукӀиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди анжах сив яхъ лагьана, мад са шейни, мад са шейни. Ва Рамазан вацра алатай къаза авайбуруз гьелбетда са кьуд югъ авазва, къаза я, эвел хъувурай, ахпа гьа савабдиз аватдайвал, савабдин абур яхъ. Ва эхирдай Аллагь سبحانه وتعالى-дилай за тӀалабзава и суннайриз амал ийидай ва Аллагь Таалади жи гунагьрилай гъил къачурай, я Аллагь. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.